Dia mangonak ko, hepeng na 2000-an sian bujing-bujing boru Siregar? Hepeng. Hepeng on mangonak ko 2000-an? Bujing-bujing na git ko boru Regar? Nda. Jogi-jogi do da? Jau. Na git ko? Tau. Git ko. Tong berarti ya hepeng na 2000-an. Da? Nda. Tong idia de mangonak ko, 2000 sanga bujing-bujing boru Regar? Nda. 2000-an? Tong na git ko bujing-bujing jogi manis imut sipulengkeng boru Regar? Nda. Na git ko? Tong na git ko? Baen jo pantun tu boru Regar. Bulung gekar bati loteng, boru Regar mapin hoteng. Oh, bayar, bayar. Anggo harum ho i lada boru Regar. Tong na git ko bujing-bujing i be? Nda. Tong na 2000-an ma yo? Na 2000-an? Tong humolongan do rohamu 2000 sian boru Regar? Holongan 2000. Humolongan rohamu 2000. On, aha ma dapot ni on non? Manabusi? Manabusi aha? Jajan es. Jajan es. Tong boru Regar na git ko. Ciuman ni, dan manis-manis ni. Nda beda. Bau-bau le. O, tong na git ko boru Regar? Biar ket pantun mi. Bulung gekar bati loteng, boru Regar mapin hoteng. Oh, Tuhanku. Na, bando na 2000-an. Tong holong rohamu na 2000-an? Tong ke ma ni marmain. Lo habis konda?